بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюнден башлап, Аллагь буюрса, охужакъбыз китап Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьакъындан, Нурул Уюн деген. Гьали башлажакъбыз Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны аталарын эсгермеге, оьзюню тухумундан. ذكر نسب النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам насабы. هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. هذا هو المتفق عليه. Муна шу биз эсгерген Аднангъа ери, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам аталарын санай-санай геле туруп, шу ерге ери аталар токъташгъан деп айта. Шу мекенли аталары шулардыр. وفيما بعد عدنان إلى آدم خلاف كثير. Амма бу Аднандан сонг бизин атабыз Адам пайхаммаргъа ери алимлени арасында хилаф бар деп айта. Бирлери аталарын кёп этген, бирлери аталарын аз этген. О саялы токъташгъаны шу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны аталарын санай-санай геле туруп, шу Аднангъа ери аталары токъташгъан деп айта. وأمه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны анасы ким болгъан? Аминат болгъан. О да къызы бинту Вагьб болгъан. Къызы болгъан Вагьбны. Сонг санай туруп геле: Вагьб ибни Абди Манаф ибни Зугьрат ибни Килаб ибни Муррат ибни Каъб ибни Луайин. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ана ягъындагъы аталары шо Луайгъа ери эсгерген. Неге? Неге тюгюл эсе, эгер алдагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны аталарына тергев эте къарасакъ ва ана ягъындагъы аталарына тергев эте къарасакъ, эки де якъдан Луай деген ата бар. Шо Луай ата ана ягъындан, ата ягъындан да бирдир. Ай, бир тухумдан табалакъ, бир Луай атадан табалакъ геледир. Ана ягъы да, ата ягъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. مولده صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны тувмакълыгъы. ولد صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувду понедельник гюн. في شهر ربيع الأول من عام الفيل. Рабиул Аввал айда тувду, пилни йылында. Ай, пилни йылы эшитген бусагъыз ярай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къачан тувгъан? Пилни йылында тувгъан. О да не йыл болгъан? Шо Каъбаны пиллери булан бузмагъа гелген йыл болгъан. قيل ثانيه وقيل ثالثه وقيل ثاني عشره وقيل غير ذلك. Бирлери айтгъан 12-нчи йылында тувгъан, бирлери айтгъан 3-нчю йылында тувгъан, бирлери айтгъан 12-нчи йылында тувгъан, бирлери айтгъан башгъа оьзге къалгъан затларда. وكانت قد حملت به أمه في أيام التشريق عند الجمرة الوسطى وقيل غير ذلك. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан анасы айлы болду ташрикъни гюнлеринде. Ай, уьч де таш атагъан гюнлер, гьажны гюнлеринде. Ва башгъа дагъы да айтгъан гьакъда сёзлер бар деп айта. وليلة ميلاده عليه الصلاة والسلام اضطرب إيوان كسرى. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан гече Кисраны къаласы къалтырады деп айта. حتى سمع صوته, оьзюню тавушу эшитилди деп айта. وسقطت منه 14 شرفة, 14 балкону тюшдю деп айта шо къаланы. وخمدت نار فارس ولم تخمد قبل ذلك ب1000 عام. 1000 йылланы узагъында сёнмеген Персияны оту сёндю деп айта. وغاضت بحيرة ساوة, Сават деген оьзен де къуруду деп айта. والحمد لله رب العالمين.